Es dins lo jardin de son ostal familial que Samuel fabriquèt el meteis sa farga. Ací fèu de costèl, le pus sovent. Des còps ai fèit d'espadas, d'utils per le jardin e tot aquò. Donc ara soi en tren de fèr un costèl dins una vièlha lima. Las limas es plan per fèr de costèl perque i a fòrça de carbon dedins e çò que cercam dins l'acièr es de carbon. Pus i a de carbon e pus serà solida. Ai començat a fargar i a cinc ans. Ai aprengut solet. En prumèr, ai començat tanben per anar véser de fabraires. E apèi soi anat cercar d'informacions sus internet, dins libres e tot aquò. A 22 ans, Samuel es ara autoentrepreneire e trabalha tanben dins lo pargue a tèma, lo vilatge galés de Sent Julian, a Rius, coma dinandièr. Dinandier, c'est le travail du cuivre, du laiton et du bronze. À l'époque gauloise, on travaillait beaucoup sur du bronze. Fèu d'ustensils de cosinas e de coperas, coma aquò. Ça va être le son qui va nous indiquer la température. I a tanben de causas per la guèrra, coma de cascas e de porta-espadas e tot aquò. Je la refroidis comme ça. Et là, elle est de nouveau malléable. Çò qu'ei le pus important ací es le discors, es de parlar als visitors, de li contar l'istòria, de cossí èra a l'Edat Galés e de demonstrar cossí les Galés trabalhavan. Projècte a venir pel Samuel dins lo vilatge galés, fargar una carnix, una trompeta de guèrra celtica emblematica de